भाई साहब, आजकल की औलादन देख रहे हो, खुद को बाप पप्पा और लाड़ी को बाप पप्पा जी। ये मतलब, इतनी बुद्धि क्या से ला रहे थे? भाई साहब, हर गांव में दो चार डोकरा असा रहे जे, जणा या तो भूत ती कुश्ती लड़ी, या फिर भूत ए वणा से बीड़ी मांगी ने पीदी। म्हारा गांव में भी है दो चार डोकरा, है नी, मतलब वणा के मेरे वई जाओ तो वणा की गाथा हुणाया करे, आपणी तो हुणे ही नी थे। जापान तो चालाक देश है नी, मने आज तक नी देखियो। मतलब, खुद की जनसंख्या कम, बाकी दूसरा देश ने जापानी तेल वेंची रो। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? मशरूफ हैं हम दोनों अपने अपने कामों में। वा लसण काटी री वेगा और मैं IPL देखी रहा।